ܒܫܡ ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ، ܐܡܝܢ. ܩܠܐ ܕܡܟܪܙܢܘܬܐ ܕܒܗܪܐ ܡܢ ܡܕܢܚܐ، ܩܪ̈ܝܬܐ ܘܡܠܦܢܘܬܐ ܡܢ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܘܡܢ ܦܘܫܩ̈ܐ ܘܬܫܥܝ̈ܬܐ ܕܐܒܗ̈ܬܐ ܩܕܝ̈ܫܐ ܕܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܘܕܟܠܗ ܡܠܦܢ̈ܐ ܕܥܕܬ̈ܐ ܫܠܝܚܝ̈ܐ ܬܒܝܠܝ̈ܐ. Those travelers crossed my frontier again. Yes, Your Majesty. Yes, Your Majesty. But the child must still be here. Kill every male child up to 1 year old. 2 years old. Better the innocent should die than that the guilty should escape. Guilty? Your Majesty, a child? Guilty in the womb! Guilty in the stars! I'll bring down their stars! I'll snuff them out in blood! This is my world! I will not share it with an infant! There's no room for two kings here, like a newborn scorpion underfoot! You know the mark of a real king? Courage, even in the face of Jewish prophecy, bits of old parchment, old blind men! Ha! Now go to Bethlehem and make history! Kill! But, Your Majesty! Kill! Kill them all! Kill! Kill! ܚܩܪܐ ܘܐܝܩܪܐ، ܐܝܩܪܐ ܘܚܩܪܐ ܠܬܠܝܬܝܘܬܐ ܡܫܒܚܬܐ، ܐܒܐ ܘܒܪܐ ܘܪܘܚ ܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ، ܐܡܝܢ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܚܕ ܢܘܗܪܐ ܦܫܝܛܐ ܥܠ ܩܫܝܘܬܐ ܕܗܝܪܘܕܣ ܕܪܩܘܒܠ ܕܝܠܕ̈ܐ ܩܛܝ̈ܠܐ ܕܦܝܫܝ ܗܘܘ ܦܪܝܡܐ ܓܘ ܒܝܬ ܠܚܡ، ܘܕܐܟܝ ܡܝܬ ܠܗ ܗܝܪܘܕܣ ܘܐܗܐ ܡܠܟܐ ܡܘ ܗܘܐ ܠܗ ܐܗܘܠܬܐ ܡܢ ܒܬܪ ܕܩܛܝܠܗ ܐܗܐ ܩܛܝܬܐ ܕܦܪܡܐ ܕܐܢ ܝܠ̈ܐ. ܐܡܪܐ ܟܕ ܦܝܫܠܗ ܝܠܝܕܐ ܡܫܝܚܐ ܓܘ ܒܝܬ ܠܚܡ ܕܝܗܘܕܐ، ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܡܕܘܥܐ ܢܒܝܘ̈ܬܐ ܘܦܫܘܩܘܢ̈ܐ، ܫܡܥ ܠܗ ܗܝܪܘܕܣ ܘܣܩܕ ܠܗ. ܡܐܝܟܐ ܫܡܥ ܠܗ؟ ܫܡܥ ܠܗ ܡܢ ܡܓܘܫ̈ܐ ܐܢܝ ܕܐܬܐ ܠܗܘܢ ܡܢ ܡܕܢܚܐ ܘܒܘܩܪܗܘܢ: ܐܝܟܐ ܦܐܫ ܝܠܝܕܐ ܐܘܐ ܡܠܟܐ، ܡܠܟܐ ܕܝܗܘܕܝ̈ܐ؟ ܣܒܒ ܚܙܐ ܠܢ ܟܘܟܒܗ ܘܐܬܐ ܠܢ. ܡܘ ܒܬ ܥܒܕܝ ܗܘܘ ܐܬܐ ܠܗܘܢ؟ ܠܣܓܕܐ ܐܠܗ. ܐܝܐ ܐܘܪܚܐ ܩܛܝܐ ܠܗܘܢ ܕܐܬܝ ܗܘܘ ܡܢ ܡܕܢܚܐ ܗܠ ܬܡܐ ܕܣܓܕܝ ܗܘܘ ܠܕܐܗܐ ܡܠܟܐ، ܠܕܐܗܐ ܡܪܐ ܘܐܠܗܐ، ܠܕܐܗܐ ܝܠܐ ܕܒܪܟ ܠܗܘܢ، ܣܓܕ ܠܗܘܢ ܩܡ ܐܩܠܬ̈ܐ ܕܝܠܗ ܡܪܢ ܘܐܠܗܢ. ܗܝܪܘܕܣ ܡܘ ܐܡܝܪܗ؟ ܐܡܝܪܗ: ܐܗܐ ܡܠܟܘܬܝ ܡܒܝܘܢܐ ܠܐ ܝܠܗ ܦܝܫܐ ܥܕܢܐ ܒܬ ܢܦܠܐ. ܣܒܒ ܙܕܥ ܠܗ ܠܡܠܟܘܬܐ ܕܝܗ ܘܚܙܐ ܠܗ ܩܝܘܢܕܝܢܘܣܐ، ܝܥܢܝ أخطار، ܕܒܬ ܥܒܪܐ ܒܝܗ. ܡܢ ܗܕܟܐ ܩܡ ܓܡܥ ܠܗ ܟܠ ܣܦܪ̈ܐ ܕܝܗܘܕܝ̈ܐ ܘܡܠܦܢ̈ܐ ܕܝܗ، ܐܡܝܪܗ ܩܐܠܗܘܢ: ܐܝܟܐ ܒܬ ܦܐܫ ܝܠܝܕܐ ܐܘܐ ܡܠܟܐ؟ ܐܝܟܐ ܒܬ ܦܐܫ ܝܠܝܕܐ ܐܘܐ ܡܫܝܚܐ؟ ܐܢܝ ܩܡ ܡܕܥܝ ܠܗ، ܐܡܝܪܗ: ܐܝܟ ܢܒܝܘܬܐ ܕܡܝܟܐ ܓܘ ܒܝܬ ܠܚܡ ܕܝܗܘܕܐ، ܣܒܒ ܟܬܝܒܐ ܝܠܗ: ܐܘܦ ܐܢܬܝ ܒܝܬ ܠܚܡ ܕܝܗܘܕܐ ܠܐ ܝܘܬ ܣܘܪܬܐ، ܣܒܒ ܡܢܟ ܒܬ ܦܠܛ ܡܠܟܐ. ܐܗܐ ܝܗܘܐ ܡܠܟܐ ܡܫܝܚܐ ܕܐܬܐ ܗܘܐ ܕܚܪܙܦ ܗܘܐ ܟܘܪ̈ܣܘܬܐ ܕܡܠܟ̈ܐ ܘܫܠܝܛܢ̈ܐ ܘܡܢܦܠ ܠܗܘܢ ܡܢ ܚܩܪܗ. ܡܪܢ ܒܣܘܪܘܬܗ ܡܘܫܓܫ ܠܗ ܘܫܝܫܐ ܠܗ ܟܠܗ ܡܠܟܘܬܐ ܕܪ̈ܗܘܡܝܐ ܘܕܗܝܪܘܕܣ ܒܓܢܗ. ܡܘ ܥܒܕ ܠܗ ܗܝܪܘܕܣ؟ ܗܝܪܘܕܣ ܙܕܥ ܠܗ ܘܦܘܠܛ ܠܗ ܘܩܛܝ ܠܗ ܩܛܝܬܐ ܕܦܝܫܝ ܦܪܝܡܐ ܟܠܗ ܝܠܕ̈ܐ ܓܘ ܒܝܬ ܠܚܡ. ܟܠ ܐܘܪܙܐ ܒܪܘܢܐ 2 ܫܢ̈ܐ ܘܠܬܚܬ ܦܐܫ ܦܪܝܡܐ. ܩܡܘ ܒܪܘܢܐ 2 ܫܢ̈ܐ ܘܠܬܚܬ؟ ܣܒܒ ܐܡܪܐ ܝܢܐ ܐܒܗ̈ܬܐ، ܐܡܪܐ ܝܢܐ ܚܘܓܒܢܐ ܠܗ ܐܘܪܚܐ ܕܐܬܝܬܐ ܡܢ ܡܕܢܚܐ ܗܠ ܐܘܪܫܠܡ، ܘܐܝܡܢ ܚܙܐ ܠܗܘܢ ܗܘ ܟܘܟܒܐ، ܠܕܗܝ ܥܕܢܐ ܚܘܓܒܢܐ ܠܗ. ܡܢ ܗܕܟܐ ܩܛܝ ܠܗ ܒܢܘܢ̈ܐ 2 ܫܢ̈ܐ ܘܠܬܚܬ ܦܝܫܝ ܦܪܝܡܐ. ܐܝܢܐ ܒܪܘܢܐ ܦܪܩ ܠܗ ܡܢ ܦܚܐ ܕܐܟܠ ܩܪܨܐ ܘܣܛܢܐ. ܘܐܡܝܪܗ ܩܐ ܝܘܣܦ ܡܪܝܐ ܓܘ ܚܠܡܐ ܕܝܗ ܕܩܐܡ ܘܐܙܠ ܠܡܨܪܝܢ ܘܫܩܠ ܒܪܘܢܐ ܘܠܝܡܗ ܘܐܙܠ ܠܡܨܪܝܢ ܬܡܐ، ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܡܚܙܘܝܐ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܗܝܪܘܕܣ ܒܓܢܗ ܝܗܘܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܪܒܐ success ܘܚܝܠܢܐ. ܘܠܐ ܡܣܩܕܝ ܗܘܘ ܠܗ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܒܪܝ ܗܘܘ ܚܕܪ̈ܘܢܗ. ܐܝܢܐ ܚܝܘܬܐ ܓܘܢܝܬܐ، ܝܥܢܝ family ܕܝܗ، ܪܒܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܓܘ ܡܪܝܪܘܬܐ ܘܡܪܥܐ ܘܚܫܐ. ܘܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ، ܘܪܒܐ ܩܝܪܬܟܪ ܝܗܘܐ ܥܠ 10 ܒܟܬܬ̈ܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܘܠܝܠܝܗܝ. ܓܘ ܫܪܝܬܐ ܕܚܘܟܡܐ ܕܗܝܪܘܕܣ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܩܛܠ ܠܗ ܗܝܪܘܕܣ ܗܪܟܢܘܣ. ܗܘ ܕܝܗܘܐ ܣܒܘܢܐ ܕܗܝ ܒܟܬܐ ܒܘܫ ܡܘܚܒܬܐ ܟܣܠܗ، ܕܝܗܘܐ ܡܪܝܡ. ܗܡܙܘܡܐ ܒܘܬ ܗܝܪܘܕܣ ܘܒܟܬܬ̈ܐ ܕܝܗ. ܐܡܪܐ ܡܢ ܣܒܒ ܒܘܪܐ ܒܫܟܘܬܐ ܘܚܫܘܠܐ ܥܒܕܐ ܝܠܗ ܐܠܗ ܩܘܠܐ ܕܦܠܛ ܐܠܗ ܚܝܢ. ܒܬܪ ܗܕܟ ܪܒܐ ܟܪܝܘܬܐ ܩܛܠ ܠܗ ܐܘܦ ܠܒܟܬܐ ܐܝ ܕܒܥܝ ܗܘܐ ܠܗ ܡܪܝܡ. ܐܢܝ ܟܠܗ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܩܕܡ ܡܘܠܕܐ ܕܡܫܝܚܐ ܒ6 ܫܢ̈ܐ. ܚܪܬܐ ܩܛܠ ܠܗ ܬܪܝ ܒܢܘܢ̈ܐ، ܐܣܟܢܕܪ ܘܐܪܣܛܘܒܘܠܘܣ. ܐܡܪܐ ܘܫܢܬܐ ܕ4 ܩܕܡ ܡܫܝܚܐ، ܩܛܠ ܠܗ ܐܢܬܝܦܬܪ. ܩܛܠ ܠܗ ܐܢܬܝܦܬܪ ܒܪܘܢܗ ܐܓܘܪܐ. ܘܟܠܗ ܚܝܘܬܐ ܗܕܟܐ ܡܘܪܐ ܠܗ ܒܩܛܠܐ ܘܦܪܡܬܐ ܕܪܒܐ ܡܢ ܚܒܪ̈ܘܬܐ، ܪܒܐ ܡܢ ܚܙܡܢ̈ܐ. ܐܢܝ ܟܠܗ ܝܡܪ ܗܘܐ ܐܚܢܘܟܘܢ ܚܝܢ̈ܐ ܝܬܘܢ، ܣܒܒ ܝܗܘܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܪܒܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܪܒܐ doubt ܡܢ ܚܕܪ̈ܘܢܗ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܪܒܐ ܫܟܘܬܐ ܒܕܐܢܝ ܚܕܪ̈ܘܢܗ. ܐܝܢܐ ܐܝܐ ܟܠܗ ܠܐ ܥܒܪܐ ܒܣܢܝܘܬܐ ܘܠܕܐ ܩܛܠܐ ܘܕܡܐ ܕܬܘܦܚ ܠܗ ܐܗܐ ܡܠܟܐ ܙܠܘܡܐ ܘܒܛܝܠܐ. ܐܠܐ ܬܠܡܬܐ ܕܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܗܘܕܪܬܐ ܝܗܘܐ ܩܐ ܗܕܟܐ ܐܢܫ̈ܐ. ܡܘ ܗܘܐ ܠܗ؟ ܡܢ ܣܒܒ ܕܡܐ ܕܕܐܢܝ ܝܠ̈ܐ ܕܓܘ ܐܘܪܫܠܡ ܕܡܝܬ ܠܗܘܢ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܡܩܘܘܚܐ ܝܗܘܐ ܟܣ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ. ܡܚܝ ܠܗ ܡܪܥܐ ܠܗܝܪܘܕܣ، ܫܘܪܝ ܠܗ ܡܪܥܐ ܕܗܝܪܘܕܣ. ܘܙܝܕ ܠܗ ܝܘܡܐ ܒܝܘܡܐ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܬܠܡܬܐ ܥܠ ܕܐܗܐ ܡܠܟܐ ܒܛܝܠܐ ܘܪܫܝܥܐ ܘܒܝܫܐ. ܢܘܪܐ ܓܘܢܝܐ ܫܘܪܝ ܠܗ ܒܠܝܐ ܓܘܗ. ܢܘܪܐ ܝܥܢܝ ܡܪܥܐ، ܝܥܢܝ ܚܫܐ ܓܘܢܝܐ. ܘܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܫܘܪܝ ܠܗ ܓܘܗ ܚܕܐ ܪܓܬܐ، ܝܥܢܝ رغبة، ܝܥܢܝ desire ܕܐܟܠܬܐ ܘܫܗܘܬܐ ܕܠܝܠܗ ܓܘܗ ܐܟܠܬܐ ܕܠܐ ܡܨܝ ܗܘܐ ܡܟܠܝ ܗܘܐ ܠܗ، ܗܪ ܒܥܝ ܐܟܠ ܗܘܐ ܡܢ ܡܪܥܐ ܕܝܗ. ܩܡ ܗܘܐ ܠܗ ܪܒܐ ܓܪ̈ܘܐ ܓܘ ܦܓܪܗ، ܓܘ ܐܩܠܬ̈ܐ، ܓܘ ܗܕܡ̈ܐ ܓܘܢܝ̈ܐ، ܐܢܝ ܕܦܠܛܝ ܗܘܘ ܡܢܗ ܬܘܠܝܬ̈ܐ. ܩܡ ܗܘܐ ܠܗ قروح ܕܣܛܘܡܟܐ ܘܕܡܥܐ، ܝܥܢܝ أمعاء ܕܝܗ. ܩܡ ܗܘܐ ܠܗ ܡܪܥܐ ܓܘ ܩܘܠܘܢ ܕܝܗ ܘܙܝܘܪ̈ܐ ܕܡܝ̈ܐ ܓܘ ܐܩܠܬ̈ܐ. ܐܢܝ ܟܠܗ ܡܪܥܐ ܐܬܐ ܠܗ ܐܠܗ ܒܬܪ ܩܛܠܐ ܕܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܘܪܫܠܡ. ܐܢܝ ܝܠ̈ܐ ܡܣܟܢ̈ܐ ܕܠܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܗܝܟ، ܕܠܐ ܝܗܘܐ ܡܪܐ ܕܗܝܟ ܓܢܗܐ. ܐܠܐ ܐܘܦ ܡܪܢ ܠܐ ܝܠܗ ܙܠܘܡܐ ܕܡܢܫܠ ܕܐܢܝ ܝܠ̈ܐ، ܕܝܗܒܠ ܠܗܘܢ ܣܗܡܐ ܓܘ ܡܠܟܘܬܗ. ܩܡ ܗܘܐ ܠܗ ܪܒܐ ܟܟܚܐ ܓܘ ܦܓܪܗ، ܓܘ ܟܣܐ ܡܪܥܐ، ܨܢܓܘܐ. ܬܘܠܝܬ̈ܐ ܦܠܛܝ ܗܘܘ ܡܢܗ، ܒܚܝܠܐ ܫܩܠ ܗܘܐ ܢܦܣܐ، ܪܝܚܐ ܕܦܘܡܗ ܘܕܓܢܗ ܪܒܐ ܣܪܝܐ ܗܘܐ، ܗܝܟ ܚܕ ܠܐ ܡܨܐ ܗܘܐ ܟܠܝ ܗܘܐ ܡܢܗ. ܩܡ ܗܘܐ ܠܗ ܓܪܘܐ ܓܘ ܓܠܕܐ ܕܝܗ. ܐܢܝ ܟܠܗ ܡܚܙܘܝܐ ܝܘܢ ܬܪܝ ܡܠܦܢ̈ܐ، ܚܕ ܡܢܗ ܝܠܗ ܝܘܣܝܦܘܣ ܕܝܗܘܕܝ̈ܐ، ܚܕ ܡܢܗ ܝܠܗ ܝܘܣܝܒܘܣ ܕܩܝܣܪܝܐ. ܡܘ ܗܘܐ ܠܗ ܒܗܝܪܘܕܣ ܡܠܟܐ ܡܢ ܒܬܪ ܕܦܪܡ ܠܗ ܠܕܐܢܝ 2000 ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ؟ ܐܡܪܐ ܒܬܪ ܕܗܘܟܡ ܠܗ ܡܪܥܐ ܥܠ ܟܠܗ ܦܓܪܗ ܒܨܢܓܘܐ، ܚܡܚܡܬܐ ܘܓܪܘܐ ܕܓܠܕܐ ܘܩܘܠܘܢ ܕܝܗ ܘܡܥܐ ܕܝܗ ܘܬܘܠܝܬ̈ܐ ܕܝܗܘܐ ܦܠܛܐ ܡܢ ܗܕܡ̈ܐ ܓܘܢܝ̈ܐ، ܩܡ ܓܡܥܝ ܠܗܘܢ ܟܠܗ ܚܪܫܟܪ̈ܐ. ܒܥܝ ܒܩܪܝ ܗܘܘ ܠܗܘܢ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܡܐܝܟܐ ܐܬܐ ܠܗ، ܩܡܘܕܝ ܐܬܐ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܐܘܦ ܚܪܫܟܪ̈ܐ ܩܡ ܡܕܥܝ ܠܗ ܡܢܕܝ. ܐܡܝܪܘܢ ܩܐܠܗ: ܐܗܐ ܡܪܥܘܟ ܝܠܗ ܬܠܡܬܐ ܩܐܠܘܟ، ܗܘ ܦܘܠܚܢܘܟ ܒܝܫܐ ܕܦܠܝܚܐ ܠܘܟ. ܐܢܝ ܡܪ̈ܥܐ ܕܥܒܝܪܘܢ ܠܗܝܪܘܕܣ ܡܠܟܐ ܟܠܗ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܪܒܐ ܗܝܒܝ ܘܕܒܝܩܐ ܗܘܐ ܒܚܝ̈ܐ ܕܒܣܡ ܗܘܐ. ܘܩܡ ܠܗ ܦܠܚܐ ܦܘܠܚܢ̈ܐ ܩܕ ܒܣܡ، ܘܐܬܐ ܠܗ ܩܕܡܗ ܪܒܐ ܐܘܪ̈ܚܬܐ. ܡܚ ܡܘܕܝ ܥܒܕ ܗܘܐ؟ ܐܙܠ ܗܘܐ ܢܗܪܐ ܕܝܘܪܕܢܢ ܘܫܘܪ ܗܘܐ ܡܢ ܕܗܝ ܓܒܐ ܠܕܗܝ ܓܒܐ ܘܥܒܪ ܗܘܐ ܓܘ ܕܐܢܝ ܗܡܡ̈ܐ ܫܚܝܢ̈ܐ ܕܡܠܚܐ ܗܘܐ ܩܕ ܦܐܫ ܗܘܐ ܒܣܝܡܐ ܓܠܕܐ ܕܝܗ ܘܦܓܪܐ ܕܝܗ. ܗܘ ܕܝܗܘܐ ܓܘ ܢܗܪܐ ܡܝܬܐ، ܩܪܚ ܠܗ البحر الميت، the Dead Sea ܕܝܠܗ ܓܘ ܓܘܪܕܢ. ܝܘܣܝܦܘܣ ܒܩܪܝܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܐܗܐ ܢܗܪܐ ܕܐܣܦܠܬܐ، ܝܥܢܝ ܐܘܐ ܢܗܪܐ ܡܝܬܐ. ܚܪܬܐ ܒܬܪ ܚܙܐ ܠܗ ܠܝܬ ܗܝܒܝ، ܐܡܝܪܘܢ ܕܘܟܬܘܪ̈ܐ ܕܝܗ ܒܫܩܠܚ ܠܘܟ ܡܬܚ ܠܘܟ ܓܘ ܚܕ ܒܪܡܝܠ ܕܡܫܚܐ ܫܚܝܢܐ ܕܫܚܢ ܦܓܪܘܟ ܕܐܟܐ ܦܐܫ ܕܟܝܐ. ܐܝܢܐ ܐܡܪܐ ܐܝܓܗ ܕܩܡ ܡܬܐ ܠܗ ܓܘ ܕܗܘ ܒܪܡܝܠ ܕܡܠܝܐ ܗܘܐ ܙܝܬܐ، ܡܗܪܐ ܥܝܢ̈ܐ ܚܕܪܗ، ܡܚ ܐܢܫܐ ܕܗܘܐ ܦܠܛܐ ܠܡܘܬܐ. ܐܝ ܥܕܢܐ ܐܢ ܚܠܡܬܟܪ̈ܐ ܕܚܕܪ̈ܘܢܗ ܟܠܗ ܡܘܪܡ ܠܗܘܢ ܩܐܠܗ، ܡܘܩܘܚ ܠܗܘܢ ܘܪܥܫ ܠܗ ܡܪܐ ܗܝܪܘܕܣ ܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ. ܡܪܐ ܒܬܪ ܕܝܠܗ ܩܛܥ ܠܗ ܗܝܒܝ ܐܚܪܢܐ ܡܒܣܡܬܐ، ܡܘ ܐܡܝܪܗ؟ ܩܡ ܠܗ ܦܘܠܝ ܠܗ 50 ܕܪ̈ܟܡܐ، ܝܥܢܝ 50 درهم، ܝܥܢܝ cent، 50 cent، ܕܐܢܘ ܪܒܐ ܝܗܘܐ. ܡܪܐ ܩܐ ܟܠ ܣܪܒܙ، ܩܐ ܟܠ جندي، soldier ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ، ܘܩܐ ܪܫܐ ܕܚܝܠܘ̈ܬܐ، ܩܐ sergeant ܕܝܗ، ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܝܗܘܐ general ܕܝܗ، ܦܘܠܝ ܠܗܘܢ ܟܠܝܗܝ ܙܘܙ̈ܐ ܘܕܘܠܬܐ ܩܐ ܚܒܪ̈ܘܬܐ، ܡܢ ܓܒܐ ܕܡܙܠ ܠܗܘܢ ܝܠܗ ܘܠܐ ܩܡ ܣܟܝܢܝ ܗܘܐ ܠܗ ܩܐ ܕܐܢܝ. ܡܪܐ ܒܬܪ ܗܕܟ ܕܥܪܗ ܠܐܪܝܟܘ، ܘܩܡ ܕܒܩ ܠܗ ܪܒܐ depression، ܪܒܐ ܚܝܠܢܬܐ. ܘܡܘ ܚܪܬܐ ܡܘ ܗܘܐ ܠܗ؟ ܒܬܪ ܕܐܢܝ ܦܘܠܚܢ̈ܐ ܚܙܐ ܠܗ ܠܝܬ ܗܝܒܝ ܕܒܣܡ، ܩܡ ܠܗ ܦܠܚ ܠܗ ܚܕ ܦܘܠܚܢܐ ܒܘܫ ܚܪܒܐ ܡܢ ܕܐܢܝ ܩܕܡܝ̈ܐ. ܘܩܡ ܠܗ ܕܪܩܘܒܠ ܕܡܘܬܐ، ܒܚܫܒܐ ܘܡܨܝ ܗܘܐ ܕܦܪܩ ܗܘܐ ܡܢ ܡܘܬܐ. ܡܪܐ ܓܡܥ ܠܗ ܡܢ ܟܠ ܡܕܝܢܬ̈ܐ، ܟܠ ܪ̈ܝܫܢܐ ܕܝܗܘܕܝ̈ܐ ܐܢܝ ܕܝܗܘܘ ܦܝܫܐ ܕܝܗ ܘܕܘܠܬܡܢܕ̈ܐ. ܐܝܟܐ ܩܡ ܓܡܥ ܠܗܘܢ؟ ܓܘ ܚܕܐ ܕܘܟܬܐ ܩܪܐ ܠܗ racing ܕܣܘܣܘ̈ܬܐ ܕܩܘܡܪ. ܐܢܝ ܕܡܒܣܡܝ ܗܘܘ ܬܡܐ ܕܐܢܝ ܦܘܠܚܢ̈ܐ ܒܛܝ̈ܠܐ. ܚܪܬܐ، ܡܪܐ ܩܪܐ ܠܗ ܠܚܬܗ، ܚܬܐ ܕܗܝܪܘܕܣ ܗܘ ܓܘܪܐ، ܫܘܠܡܬ. ܫܘܠܡܬ ܝܗܘܐ ܚܬܐ ܕܗܝܪܘܕܣ ܗܘ ܓܘܪܐ، ܐܝ ܕܓܘܪܬܐ ܠܬܠܬܐ ܓܗ̈ܐ. ܓܘܪܐ ܩܕܡܝܐ ܝܗܘܐ ܝܘܣܦ، ܗܘ ܬܪܝ ܝܗܘܐ ܟܘܣܬܒܪܘܣ، ܗܘ ܬܠܬܐ ܝܗܘܐ ܐܠܟܣܝܣ ܕܝܗܘܐ Alexander ܩܪܐ ܗܘܐ ܠܗ. ܗܘ ܝܗܘܐ ܓܘܪܐ ܬܠܬܐ. ܘܐܝܐ ܢܩܒܐ ܝܗܘܐ ܡܚ ܐܚܘܢܗ، exactly، ܡܚ ܗܝܪܘܕܣ. ܩܫܝܬܐ ܕܠܒܐ ܘܕܪܝܢܬܐ ܕܦܬܢ̈ܐ، ܣܒܒ ܪܒܐ ܒܚܝܠܢܬܐ ܝܗܘܐ. ܘܪܒܐ problem ܕfamily ܕܗܝܪܘܕܣ ܐܝܢܝ ܗܘܐ ܣܒܒܘܗ. ܐܝܟ ܕܝܢܐ ܡܚܙܘܝܐ ܐܒܗ̈ܬܐ ܠܐܟܐ. ܡܪܐ ܩܡ ܩܪܐ ܠܗ ܗܝܪܘܕܣ ܩܐ ܠܗ ܫܘܠܡܬ ܘܓܘܪܗ ܐܠܟܣܢܕܪ ܘܐܡܝܪܗ ܩܐ ܠܗ. ܡܪܐ ܐܢܐ ܝܕܥܢ، ܐܝܐ ܗܝܪܘܕܣ ܐܡܝܪܗ، ܡܪܐ ܐܢܐ ܝܕܥܢ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܪܒܐ ܒܬ ܚܕܝ ܒܡܘܬܝ. ܘܚܕܟܡܐ ܒܬ ܦܫܡܝ، ܐܢ ܐܚܪ̈ܢܐ ܒܬ ܦܫܡܝ. ܡܪܐ ܡܢ ܣܒܒ ܕܐܗܐ، ܩܛܥ ܠܗ ܩܛܥܬܐ، ܕܚܕܪܝ ܠܗ ܟܠܗ ܚܝܠܘ̈ܬܐ ܐܝ ܕܘܟܬܐ ܕracing ܕܝܗܘܐ ܓܡܝܥܐ ܓܘܘܗ ܐܢܝ ܪ̈ܝܫܢܐ ܘܙܩܐ ܕܝܗܘܕܝ̈ܐ. ܣܒܒ ܐܘܢ ܝܕܥ ܗܘܐ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܒܥܝ ܦܪܩܝ ܗܘܘ ܡܢܗ، ܒܚܕܝ ܗܘܘ. ܟܠܗ ܐܢܝ ܪ̈ܝܫܢܐ ܘܐܢܫ̈ܐ ܕܘܠܬܡܢܕ̈ܐ ܘܡܪܐ ܕܐܝܩܪܐ ܓܘ ܝܗܘܕܝܘܬܐ، ܡܪܐ ܩܡ ܚܕܪܝ ܠܗܘܢ ܗܝܪܘܕܣ ܒܚܝܠܘ̈ܬܐ، ܝܥܢܝ ܓܘܢܕܝ̈ܐ ܕܝܗ. ܘܩܡ ܓܪܫ ܠܗܘܢ ܟܠܗ ܠܩܛܠܐ. ܡܪܐ ܩܡܘ؟ ܡܪܐ ܩܕ ܝܘܡܐ ܕܦܠܛ ܗܘܐ ܗܝܪܘܕܣ ܘܡܐܬ ܗܘܐ، ܠܐ ܚܕܐ ܗܘܐ، ܐܠܐ ܓܘ ܟܠ ܒܝܬܐ ܕܝܗܘܕܝܘܬܐ ܗܘܐ ܒܟܝܐ. ܩܕ ܒܟܝܐ ܟܠܗ ܝܗܘܕ ܘܒܟܝ ܠܗ ܟܠܗ ܝܗܘܕ ܠܕܐܗܐ ܩܛܠܐ ܘܦܪܡܐ ܕܗܘܐ ܠܗ ܒܬܪ ܦܪܡܐ ܕܐܢܝ 2000 ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܙܐ. ܚܕܟܡܐ ܡܢ ܐܒܗ̈ܬܐ ܕܝܘܣܝܦܘܣ ܕܝܗܘܕܝ̈ܐ ܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܐܝܓܗ ܕܩܡ ܫܩܠ ܠܗܘܢ ܗܝܪܘܕܣ ܐܢܝ، ܘܐܡܝܪܗ ܩܐ ܣܪ̈ܒܙܐ ܕܝܗ ܕܦܝܫܝ ܕܒܝܩܐ ܟܠ ܐܢܝ ܝܗܘܕܝ̈ܐ، ܢܘܒܠܐ ܪܘܦܝܐ ܓܘ ܕܘܣܩܐ ܩܐ ܦܝܫܝ ܦܪܝܡܐ ܝܘܡܐ ܕܡܐܬ ܗܘܐ، ܩܕ ܥܒܕܝ ܗܘܘ ܬܥܙܝ. ܐܡܪܐ ܫܘܠܡܬ ܠܐ ܡܘܫܡܥ ܠܗ ܐܠܗ. ܐܡܪܐ ܐܠܐ ܫܪܝ ܠܗ ܚܕܟܡܐ ܡܢ ܕܐܢܝ. ܐܝܐ ܠܐ ܝܕܥܚ ܠܗ. ܣܒܒ ܗܝܪܘܕܣ ܝܗܘܐ ܚܕ ܡܠܟܐ ܒܝܫܐ، ܠܐ ܒܥܐ ܗܘܐ ܚܕܘܬܐ ܩܐ ܗܝܟ ܒܪܢܫܐ. ܘܠܐ ܒܥܐ ܗܘܐ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܕܚܕܝ ܗܘܘ ܒܡܘܬܐ ܕܝܗ. ܐܡܪܐ ܒܬܪ ܕܚܙܐ ܠܗ، ܐܡܪܐ ܝܘܣܝܦܘܣ ܕܝܗܘܕܝ̈ܐ، ܐܡܪܐ ܒܬܪ ܕܚܙܐ ܠܗ ܗܝܪܘܕܣ ܡܢ ܓܘܢܓܪ̈ܐ ܕܝܗ ܘܚܫܐ ܕܝܗ ܘܠܐ ܝܠܗ ܡܨܝܐ ܐܚܪܢܐ ܗܝܟ ܗܝܒܝ ܠܝܬ ܠܗ، ܐܡܪܐ ܝܬܝܒܐ ܗܘܐ ܚܕ ܓܗܐ ܒܓܢܗ، ܐܡܪܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܥܕܬ ܗܝܪܘܕܣ ܐܝܓܗ ܕܝܬܒ ܗܘܐ ܒܓܢܗ، ܐܝ ܩܛܝ ܗܘܐ ܗܕܟܐ، ܐܝ ܕܒܩ ܗܘܐ ܚܒܘܫܐ، ܐܘܢܝ ܦܪܡ ܗܘܐ ܠܗ ܝܐܟܠ ܗܘܐ ܒܝܕ ܓܢܗ. ܠܐ ܐܢܫ̈ܐ ܡܟܠܝ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܩܐܠܗ. ܐܡܪܐ ܓܘܫܩ ܠܗ ܚܕܪ̈ܘܢܗ، ܚܙܐ ܠܗ ܗܝܟ ܚܕ ܠܝܬܢ، ܐܡܪܐ ܡܘܪܡ ܠܗ ܣܟܝܢܬܐ ܕܩܛܠ ܠܗ ܓܢܗ، ܐܝܢܐ ܡܛܝ ܠܗܘܢ ܐܠܗ. ܡܢܝ ܡܛܝ ܠܗ ܐܠܗ؟ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܝܘܣܝܦܘܣ، ܐܡܪܐ ܝܗܘܐ ܒܪܘܢܐ ܕܡܡܘܢܗ، ܐܚܝܐܒܘܣ. ܗܘ ܡܛܝ ܠܗ ܘܕܒܝܩ ܠܗ ܐܝܕܐ ܕܠܐ ܩܛܠ ܗܘܐ ܠܗ ܓܢܗ. ܐܘܦ ܐܝܐ ܐܘܪܚܐ ܕsuiciding ܕܝܗ ܒܥܝܐ ܥܒܕ ܗܘܐ ܠܗ، ܚܪܒ ܠܗ ܘܒܛܠ ܠܗ، ܠܐ ܡܨܝ ܠܗ ܩܛܠ ܠܗ ܓܢܗ. ܒܬܪ ܕܐܝܐ ܟܠܗ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܠܐ ܦܪܩ ܠܗ ܗܝܪܘܕܣ ܡܢ ܒܝܫܬܐ ܕܝܗ. ܩܡ ܠܗ ܩܛܠ ܠܗ ܚܕ ܡܢ ܒܢܘܢ̈ܐ ܘܩܛܠ ܠܗ ܬܠܬܐ ܡܢ ܒܢܘܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܡܢ ܒܬܪܗ. ܘܒܬܪ ܗܕܟ ܝܗܒ ܠܗ ܢܦܣܐ ܐܚܪܝܬܐ ܘܡܝܬ ܠܗ. ܐܝܐ ܝܗܘܐ ܬܫܥܝܬܐ ܕܚܫܐ ܕܗܝܪܘܕܣ ܘܓܘܢܓܪ̈ܐ ܕܝܗ ܘܡܘܬܐ ܕܝܗ، ܡܢ ܣܒܒ ܩܛܠܐ ܘܙܠܘܡܝܐ ܕܥܒܝܕ ܠܗ ܥܠ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܘܪܫܠܡ ܘܥܠ ܟܠ ܒܪܢܫܐ ܕܝܗܘܐ ܚܕܪ̈ܘܢܗ. ܕܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܩܛܠܐ ܕܠܐ ܣܒܒ. ܒܬܪ ܗܕܟ ܚܙܝܬܘܢ ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܡܚܙܘܝܐ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܐܡܪܐ ܐܘܢܓܠܝܘܢ، ܐܡܪܐ ܦܝܫ ܠܗ ܚܙܝܐ ܡܠܐܟܐ ܠܝܘܣܦ ܓܘ ܡܨܪܝܢ ܘܐܡܝܪܗ ܩܐܠܗ ܕܕܥܪ ܠܝܗܘܕ ܘܫܩܠ ܒܪܘܢܗ ܘܝܡܗ، ܣܒܒ ܐܡܝܪܗ ܐܢܝ ܕܝܗܘܘ ܒܛܠܒܐ ܓܢܗ ܕܝܠܐ ܡܝܬ ܠܗܘܢ. ܐܘܦ ܙܐ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܐܘܢܓܠܝܘܢ، ܐܡܪܐ ܐܝܓܗ ܕܫܡܥ ܠܗ ܐܪܟܠܐܘܣ ܝܗܘܐ ܫܩܠ ܠܗ ܫܘܦܐ ܒܫܘܦܐ ܕܗܝܪܘܕܣ ܒܒܗ، ܐܪܟܠܐܘܣ ܝܗܘܐ ܒܪܘܢܐ ܕܗܝܪܘܕܣ، ܙܕܥ ܠܗ ܝܘܣܦ ܕܐܙܠ ܬܡܐ، ܐܠܐ ܐܘܦ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܩܡ ܡܕܥ ܠܗ ܕܠܐ ܐܙܠ ܓܘ ܚܠܡܐ، ܐܠܐ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܠܗ ܚܘܫ ܠܓܒܢ̈ܐ ܕܓܠܝܠܐ. ܐܝܐ ܝܗܘܐ ܬܫܥܝܬܐ ܪܒܐ ܟܪܝܬܐ ܘܢܘܗܪܐ ܕܐܒܗ̈ܬܐ ܥܠ ܡܘܬܐ ܕܗܝܪܘܕܣ، ܘܓܘܢܓܪ̈ܐ ܕܝܗ ܘܩܛܠܐ 2000 ܓܢܬ̈ܐ، ܘܠܡܪܢ ܚܩܪܐ ܘܫܘܒܚܐ ܡܠܟܐ ܕܡܠܟ̈ܐ، ܗܕܝܐ ܘܒܟܠ ܙܒܢܐ ܘܠܥܠܡ ܥܠܡܝܢ ܐܡܝܢ.